ГИБДД-лӧн представителлез тшӧктӧны водителлезлӧ аркмӧм учӧт ДТП-сӧ оформляйтны аслыныс. Эта понда эм европротокол. Менам коллега Надежда Кривощёкова паськытжыка висьтасяс эта йылісь. Талуння лун кежӧ Кудымкар да Кудымкарскӧй районлӧн территорияэз вылын регистрируйтӧмась 244 ДТП. Унажыксӧ ны коласісь эта учӧт аварияэз, кӧдна эз вайӧтӧ серьёзнӧй последствиеэз дорӧ. Но быд, нельки даже учӧт авария керӧ туй вылын затор, аркмӧны пробкаэз. ДПС вермас локны не чожа. Этасянь, кыдз юӧртӧ ГИБДД, водителлезлӧ аслыныс позьӧ оформитны протокол. Есть такое понятие, как европротокол, в соответствии с которым можно оформить дорожно-транспортное происшествие, не вызывая сотрудников ГИБДД. Но в настоящее время в России данный протокол не действует. Страховые компании все равно требуют участия сотрудников ГИБДД. Кыдз содтӧ Андрей Ермаков, унажыксӧ водителлес просто озӧ тӧдӧ, мый эм сэтшӧм способ, или жӧ полӧны асьныс оформитны, кыдз шуӧны, мыйлӧ нылӧ ас юр вылӧ неколана шогӧтсӧ. Нет, лучше с ГАИ вместе составлять. А почему? Ну, так надежнее будет. Кыдз колӧ правильно оформитны европротокол? Медперво ДТП-лӧн участниккес долженӧсь лоны только кыка. Сэсся кыкнанныслӧн должен лоны страховка ОСАГО. Куимӧтӧн аварияыс не должен вайны здоровьелӧ вред, а дзир машиналӧ, и то не ыджытӧ. Мед помавны сійӧ туйис 205 тысяча рубся етшажык вылӧ. Нёльӧтӧн лоӧ, мый авариялӧн ӧтік участникыс должен признайтны ассис винасӧ. Ну и, конечно же, ошибкаэзтӧг оформитны протокол. Если только извещение ДТП неправильно заполнено, некорректно, да, то есть что подразумевается под этим? Если схема не подходит под типовую. Есть схемы, которые так и называются: типовая схема. Поэтому если она не соответствует, то возможен такой отказ. А так, в принципе, мы всегда оплачивали, сколько было у нас европротоколов. Проблем у нас не было. Но, кыдз лоӧ тӧдса, менталитетсӧ немӧн он веж. Водителлес всё равно керӧны важ провереннӧй способ сьӧрті. И нійӧ немымда оз тӧждӧт, мый кытӧнкӧ вермас аркмыны мӧдік сьӧкытжык авария, кытчӧ как раз и колӧ ДПС-лӧн присутствие. Кольччӧ надейтчыны, мый одзлань европротокол докажитас ассис надёжность, и отир унажык пондасӧ пользуйтчыны эта способӧн. Надежда Кривощёкова, Юрий Сыстеров, Евгений Фирсов, «Вести Кудымкар».